Nise, a chlas, tha sinn a' dol a chur sùil air Cisteachan-laighe le Ruairidh MacThòmais. Och, tha seo cho dòrainneach. Carson a dh'fheumas sinn Gàidhlig a dhèanamh co-dhiù? Chan eil duine sam bith a' bruidhinn Gàidhlig. Tha tòrr dhaoine a' bruidhinn Gàidhlig thairis air an t-saoghal, is tha e cudromach dhuinne agus do Ghàidheil, a Chaluim. Tha an cànan a' bàsachadh. 'S e caitheamh ùine a th' ann, is cha bhi mi idir ga chleachdadh nuair a bhios mi nas sine. Tha mi dìreach an seo air sgàth 's gun do thuirt mo phàrantan feum agam a dhèanamh. Och, èist. Bidh aithreachas ort ma chailleas tu do Ghàidhlig nuair a tha thu nas sine. Seadh. Tha Gàidhlig pàirt cudromach den chultar againn. Is fheàrr Gàidhlig bhriste na Gàidhlig sa chiste. Pfft, thusa nad amadan. Ow! Ah! Cò thusa? Carson a tha thu nam thaigh? Chuala mi gun robh thu a' ceasnachadh Gàidhlig. Is mise taibhse àm a dh'fhalbh, is bidh dithis taibhse eile a' nochdadh tron oidhche, airson an rud a chaill thu a lorg. Dè? Feumaidh sinn an dàimh agad ri Gàidhlig a lorg a-rithist. Tha oidhche inntinneach gu bhith romhad gu dearbh. Ciamar a tha dol a dhèanamh sin? 'S e obair latha tòiseachadh. Tiugainn. Madainn mhath a h-uile duine, suidhibh sìos. Madainn mhath, Caluim. Madainn mhath, Scott. Seo an eachdraidh agadsa. Carson a tha sinn an seo? Tha mi ag iarraidh sealltainn dhut cho toilichte 's a bha thu a' bruidhinn Gàidhlig nuair a bha thu òg. Bha mi. Is urrainn dhut a bhith toilichte a' bruidhinn Gàidhlig a-rithist. Chan eil càil sam bith air atharrachadh ach do dhòigh smaoineachaidh. Bha Gàidhlig a' còrdadh agam, ach chan eil mi a' smaoineachadh gum bi Gàidhlig beò anns an àm ri teachd. Uill, tha sin am follais aige. Hello, sgoilear, dè a' chraic an-diugh? Cò thusa? Càit a bheil mi? Mionaid air ais bha mi anns a' bhun-sgoil. Càit a bheil an taibhse eile? Carson a tha uiread de cheistean agad? Tha a h-uile rud ceart gu leòr. Siuthad! Èirich, thig còmhla riumsa. Seo oidhche nam pàrantan, seall ciamar a tha do smaoineachadh air atharrachadh, is buaidh a th' aig sin air daoine mun cuairt ort. Chan eil mi glè thoilichte leis a' mhodh aig Calum sa chlas. Chan eil e ag iarraidh obair sam bith a dhèanamh, agus bidh e an-còmhnaidh ag ràdh nach toil leis Gàidhlig. Bruidhnidh sinn ris mu dheidhinn seo. Bhiodh sinn cho mì-thoilichte nan robh e a' stad, oir tha Gàidhlig aig a h-uile duine san teaghlach againn. Ok, ach feumaidh e a bhith aireach air neo bidh e a-mach às a' chlas. Ciamar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Tha fios agam gum bi e brònach, ach tha an urra riumsa. Faodaidh tu fhathast rudeigin a dhèanamh. Tha Gàidhlig do fhèin-aithne. Ach ciamar? Bidh a h-uile duine a' smaoineachadh gu bheil mi goody two shoes. Chan eil e a' dèanamh diofar dè tha daoine eile a' smaoineachadh. Dèan dè bhios freagarrach ortsa. Thig còmhla riumsa, a charaid. Faodaidh sinn a dhol air cuairt. Is mise an taibhse ri àm ri tighinn. Seo do bheatha. Seall. Feumaidh sinn am project Là na Cànanan againn a thòiseachadh. Thuirt an ceannard gum feum sinn a dhèanamh am faireachdainn mu Ghàidhlig. Seadh, bha mise a' bruidhinn Gàidhlig ann am bun-sgoil, bha e cho dòrainneach 's gun do stad mi ann an àrd-sgoil. Cha b' urrainn dhomh fiù sentence a ràdh ann an Gàidhlig a-nis. Chan eil e a' teagasg Gàidhlig san sgoiltean a-nis. Dhèanainn rud sam bith airson Gàidhlig a bhruidhinn. Tha cuimhne agam nuair a bha mo sheanair a' bruidhinn Gàidhlig rium. Cha robh mi a' tuigsinn cho fortanach 's a bha mi a' bruidhinn Gàidhlig, an cànan nàiseanta de Alba. Bha còir agam a chumail a' dol leis. Tha thu ceart, bha còir agam a chumail a' dol le Gàidhlig, ach tha e ro fhadalach a-nis. Tha an cànan ann an ciste-laighe. Ò mo chreach, cha do thuig mi gum biodh mo chuimhne a' dol bàs nan robh mi stad air Gàidhlig a bhruidhinn, ach chan eil e ro fhadalach fhathast ge-tà, 's urrainn dhomh mo bheatha atharrachadh an-dràsta. 'S ann an aon diugh no dhà a bharrachd. Sin m' obair deiseil. Tìoraidh an-dràsta. A Chaluim, a bheil thu fhathast a' smaoineachadh gu bheil Gàidhlig dòrainneach? Chan eil a-nis. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Gàidhlig cho prìseil, agus tha dleastanas againn uile ar cultar a chumail beò. Sin dè thuirt mi riut an-dè. Uill, bha thu cho ceart. Tha sluagh gun chànan, sluagh gun anam. Gus do dh'fhairich mi na tarraingean a' dol tromham, 's cha shlànaich tì no còmhradh an cràdh.